اے مولی، واہ جی واہ۔ اے مولیاں پچھلے دیہاڑے بڑیاں مشہور ہوئیاں سن جی۔ تے باقی ہے کہ مولیاں نا سیزن اس ویلے اینڈ ہی ہے۔ اس مولی اگر تساں غور کرو تے تکو، اس نے بازو بھی ہے۔ تے باقی اے تکو جی، اے سیدھی چیز جانی بھی لت ہے اس نی۔ اے ہے مرچاں نا بوٹا۔ تے بندہ اس کی کھائے نا تے سواد بھی آئی جانا، جے اساں بھی ایک مرچ کھائی تے دسی ہونے آں۔ آہا ہا، میں نا سواد آئی گیا۔ امباں کی آخنے جی فروٹاں نا بادشاہ تے اے سبزیاں نا بادشاہ ہے کہ ہر ہانڈی چ پئی جانا۔ تے باقی تساں ٹماٹر تکو ہے جی، لال لے، لال لے۔ سو اج میں لائی گندا جی سبزیاں نا ٹھیلا، تے ٹماٹر لے لو جی، بھنڈی لے لو جی، کدو لے لو جی، کھیرے لے لو جی، سب 50 50 روپے جی۔ تے آئی جاؤ جی ساڑے کول، تے تساں کی ہر چیز اتھوں ملسی ہے جی۔ آئی جاؤ، آئی جاؤ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تے اللہ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں ہاں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں جی ایک واری پھر باغ وچ۔ اے باغ ہے جی سہالیہ نا، تے پچھلے دیہاڑے اساں جیڑا باغ چیک کرایا سی، او سی ہے فروٹ نا، تے اج جیڑا باغ ہے او ہے تازہ سبزیاں نا باغ۔ تے اے جیڑیاں سبزیاں تیار کیتیاں جانیاں، اے تیار ہونیاں یا او بالکل ہی دیسی ماحول ہی تیار ہونیاں یا۔ تے باقی تساں بازار جانے ہو، سبزیاں گھننے ہو، او جیڑیاں تیار ہوئیاں ہونیاں نا، او کیمیکل وچ تیار ہوئیاں ہونیاں۔ تے باقی اتھا تساں اچھو ہے، سبزیاں گھنو ہے، بالکل تساں کی فریش سبزیاں لبسن۔ جیڑی جیڑی تساں کی سبزی چاہیے، او تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ تے باقی اج کل تساں کی پتہ ہی ہے، گوشت تے چوزے آلی سائیڈ منہ سیدھا نہیں ہونا ہے۔ تے چوزا تے ویسے بھی کھانے نا دل نہیں کرنا، اس نی شکل تساں تکو ہے نا، تے چوزے توں ویسے ہی دل مری جانا۔ تے باقی دالاں تساں کی پتہ ہے، او یا گوشت کھادا تے یا دالاں کھادیاں برابر ہی ہے۔ تے باقی اگر تساں سبزیاں آلی سائیڈ اچھو، تے اے تے ایک تساں کی مناسب قیمتاں لبھی جانیاں۔ دوسرا یہ ہے کہ سارے وٹامن جیڑے ہیں نا، اگر گھٹی جانے نا، تو یہ سبزیاں پوریاں کری جاندیاں۔ باقی تساں کی جلنے آں جی اس باغ نا وزٹ چیک کرانے آں، تے اور تساں کی اس باغ وچ کیڑیاں کیڑیاں سبزیاں ملی سکنیاں۔ جی ماڑے دوستو، اساں باغ وچ ہی سبزیاں لوڑی رہے آں، تے اساں کی سب سے پہلے جیڑی سبزی نظر اچھنی ہے جی، او ہے بھنڈی۔ تے تساں تکو ہے جی، بھنڈی لگی ہوئی ہے۔ تے اس ویلے اے تیار ہے، اس کھانے نے قابل ہے۔ تے باقی اس نا بوٹا تساں تکو ہے، اے جیڑے ہونے نا بھنڈیاں نے بوٹے ہونے، کوئی بیل شیل نہیں ہونی ہے، تے اس نال بھنڈیاں لگیاں۔ باقی اس نال ہے کہ جب پھل بھی لگنا، یلو کلر نا پھل ہونا ہے، پھل اس ٹائم نہیں اس طرح کھلی رہیا۔ اس نال جب پھل کھلنا ہے، او تقریباً کھلنا ہے جی صبح نے ٹائم، جس ویلے شام نا ٹائم ہے، شام نے ٹائم اس ویلے کوئی پھل نہیں کھلنا۔ تے باقی اس کی آخنے جی لیڈی فنگر بھی، اے ہن نہیں پتہ اس نا ناں کیاں رکھیا گیا لیڈی فنگر۔ تکنے آلے بائی سکنے کہ اس طرح کے ناں کیاں رکھیا گیا لیڈی فنگر۔ تے اساں ایک اور چیز نظر آئی ہے، اے چٹی بھی ہونی ہے اور سوہی بھی ہونی ہے۔ تے اساں جی تساں چیز اے دساں، اے چٹی ہونی ہے۔ اے سلاد نے طور پر کھانے جی، ہن دسو جی، دسو جی، اے کیا چیز ہے؟ اے ہے جی، اے مولی۔ واہ جی واہ۔ اے مولیاں پچھلے دیہاڑے بڑیاں مشہور ہوئیاں سن جی۔ تے باقی ہے کہ مولیاں نا سیزن اس ویلے اینڈ ہی ہے۔ اے مولی جیڑی ہے پکی ہوئی ہے، کھانے نے قابل نہیں۔ اس طرح ہے کہ بیں بنی سن، بیں سچے اس طرح اوپر لگا، نیچے گیا بیں بنسی ہے، جاری ہے۔ اس ویلے سمجھی کرو جڑ ہے۔ باقی اس طرح ہے کہ ٹوکا شوکا لائی نا، منجھاں ڈنگراں بایا جا، انہاں نے پیٹ بھرنا ہے۔ او راجہ صاحب، گھار منجھ رکھی ہوئی نے، کونی؟ رکھی ہوئی ہے ہن۔ جلیے؟ چاچا ہے، اس نے بھی پیسہ گھننا ہے۔ چلو، دئی اڑساں نا، جیڑے 10، 20 روپے گھندے نے۔ او اس نے خرچہ جی، پیسے دیساں، کیا کرنے جی؟ ہلا، چلو پھر، چائی جلو۔ چلو، منجھی باساں۔ انہاں بھی رکھیاں ہوسن، اساں ہن زیادہ خرچہ، زیادہ سوہنے لگنے آں۔ باقی اس مولی اگر تساں غور کرو تے تکو، اس نے بازو بھی ہے، تے باقی اے تکو جی، اے سیدھی چیز جانی بھی لت ہے اس نی۔ اے پتہ لگنا کہ بندہ بیٹھا ہے تے کون لت سیدھا۔ پتہ لگنا صوفے کوئی چیز بیٹھی ہوئی ہے۔ تے باقی اساں اس باغ وچ ہی موجود ہاں جی، نیچے تساں اگر تکو ہے، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے پانی۔ اگے جیسا کہ تساں بایا ہے کہ اس باغ نا ماحول ہے، بالکل ہی دیسی ماحول ہے۔ باقی تساں تکنے، اساں بایا سی ہے کہ جیڑیاں سبزیاں تیار کیتیاں جانیاں، او کیمیکل نال تیار کیتیاں جانیاں۔ باقی تساں اس کی تکو ہے، بالکل ہی اس کی پانی لایا جڑیاں، اس کی کوئی کھاد شاد تساں تکو ہے، تاں تساں نظر نہ اچھنا ہوسی ہے۔ شام نا ٹائم ہے، اس کی جا نہ دینے پانی لایا جانا، او شام نے ٹائم لایا جانا، کیونکہ جیڑی زمین ہونی ہے نا، او تھوڑی ٹھنڈی ہوئی جانی ہے، اور پھر اس طرح کے بوٹے شوٹے جیڑے ہیں، او سڑنے نہیں، کیونکہ ہونی ہے گرمی، تے گرمی جیڑی ہونی ہے نا، اپنا بھڑاس چھوڑنی ہے۔ تے ظاہر ہے، اس پانی لاسی ہے، تے ہور زیادہ بھڑاس جاسی ہے، تے پھر اے ہے کہ صحیح پانی لایا جانا، اور شام نے ٹائم لایا جانا۔ باقی ہن تساں جلنے آں، اور باغ وچ سبزیاں جیڑیاں ہیگیاں، اساں چیک کرانے آں۔ اساں باغ وچ ہی موجود ہاں جی، تے تساں تکو جی بوٹا، تے بوٹا تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے ساوا کچوچ۔ اس نال چیزاں وی نال لگیاں، پھر وی ساوا ہے، تے پتر لگے تاں وی ساوا۔ اس طرح جیہڑیاں چیزاں ہونیاں زیادہ، او ساویاں ہونیاں یا جی، اے ہے مرچاں نا بوٹا۔ تے اساں مرچ کھاؤ نا، تے میں نا سواد ہے جی، یا بندہ ہونا ہے نارمل ہی، او وی لال لال ہو جائے، اس طرح کہ لال مرچ جا کونی لگی ہوئی ہے، کچیاں ہی آ۔ راجہ صاحب، باقی راجہ صاحب، نکی جئی ریکویسٹ ہے، پلیز۔ کھائی تے دساں؟ کھائی دسو۔ او دسنے آں جی۔ تے بندہ اسی کھا رہا تے سواد وی آئی جانا جی، اساں وی ایک مرچ کھائی تے دسی ہونے آں۔ تے عثمان بھائی آخنے کھائی تے دسو، ویسے انہاں کھادی کوئی نہیں، میکی ہی پسینہ چھٹیا ہوا تے اے نہ ہے۔ آہا ہا، میں سواد آئی گیا۔ باقی اے مرچ جیڑی سی او نیلی سی، اے اجاں پکی وی نہیں ہے، تے باقی سسیاں مرچاں وی لگیاں، او سسیاں مرچاں ہوئی جانیاں، او بالکل اسی کیا آخنے ہونے، پکی جانیاں۔ اے یا مرچ جیڑی ہے تساں ہانڈی شانڈی بائی سکنے او تے سلاد دے طور پر استعمال کری سکنے او۔ پوری کھاؤ نا۔ تے باقی ماڑے منہ وچ تے سرے چوں ہن پسینہ چھٹنا پیا۔ تے مرچ ہن کسے کی دئی اوڑنے آں جی، ضائع ہوئی گیا، عثمان بھائی کی دیساں۔ جی ماڑے دوستو، اساں تساں کی مختلف سبزیاں چیک کری رہے ہاں جی۔ اس ویلے اساں جیڑھے حصے موجود ہاں جی، او توڑیاں نا حصہ ہے، تے تساں کی نظر اچھنی پئی ہوسی ہے جی توڑی۔ اے توڑی جیڑھی ہے نا، اے دیسی توڑی نہیں، اسی دوئی توڑی آخنے جی، کالی توڑی تساں اسی آکھی سکنے ہو۔ اس نال جیڑھے پھل لگنے نا بوٹیاں نا، او شام نے ٹائم نا لگنے۔ باقی جیڑھی دیسی توڑی ہونی نا، او چٹی چٹی، اس نے اپر او لیناں لیناں لگیاں ہونیاں۔ اس نال پھل جیڑھے لگنے نا، او سویلے نے ٹائم لگنے، اس نال جیڑھے پھل لگنے نا، او شامی نے ٹائم لگنے جی۔ اسی آخنے کالی توڑی۔ باغ وچ مختلف سبزیاں چیک کری رہے ہو۔ اس ویلے اساں جیڑھے حصے موجود ہاں جی، او کریلیاں نا حصہ ہے، تے سامنے تساں کی نظر وی اچھنا ہوسی ہے جی، ایک کریلا لگا ہوا ہے، تے باقی اگے پچھے لگے ہوئے۔ اتھے کہ سارے بیل اپر گئی ہے، تے اس بیلاں کریلا لگا ہے۔ اگر تساں کول اچھی تکو، اے کریلا جیڑھا ہونا جی، بڑا کھوڑا ہونا ہے، اس پر ہتھ صحیح نہیں لگنا، اس کی تساں اسی صحیح نہ پھیری سکنے ہتھ۔ باقی اس کریلے نا ہے کہ تساں کھاؤ جی سالن، تے اے کوڑا ہونا ہے، تے باقی اگر اسی تساں گوشتا شوشتا ہی کھاؤ، تے اس نا ٹیسٹ ہی الگ ہونا۔ اس کریلے وچ آلو پائی تے کھاؤ، تاں وی اے بڑا اس نا سواد ہونا۔ باقی اگر اس کریلے نا تساں جوس پیو، تے میں آخنا سواد ہی آ جانا۔ اے آخنے جیڑھا جوس ہونا ہے نا، اے جس بندے کی شوگر ہوئے نا، اس واسطے ہونا ہے۔ تے باقی ساڑے اساں پچھلے دیہاڑی گیم کھیڈی سی ہے جی، ساڑے پاپا ہورے چوہدری منصور جٹ، او چوہدری وی ہے تے جٹ دوئے ہی ہے۔ تے او اکثر ناں نال لکھنے ہونے، تے انہاں پچھلے اساں گیم کھیلی سی، تے اس نے وچ انہاں نے لکھتا سی جی کریلا۔ تے کریلا وی او چنگا بڑا ہے، اس واسطے وی منہ پورا کھولنا پیا ہے انہاں کی۔ اے اگر تساں نکا ہے، تے او سب جسا ویڈیو بنائی سی، انہیں کریلا کھانا پیا سی، تے باقی انہاں جسا منہ بنتا سی ہے نا کریلا کھانے سے بعد، تے میں او ویڈیو تک سب سائیں پتہ لگسی۔ تے باقی ہے کہ ظاہر جسا بندے بیماری لگا، تے پھر او مجبوری چ کچھ وی کھائی سکنا تے پی سکنا۔ اس ویلے اساں جیڑھے حصے موجود ہاں جی، او بینگناں نا حصہ ہے۔ تے تساں تکی سکنے ہو جی، بوٹیاں نال بینگن وی لگے۔ تے اکثر لوگ جیڑھے نا، او بینگن پسند نہیں کرنے۔ کیا وجہ پتہ نہیں، اے کالا ہونا یا کیا، اس وجہ سے پسند نہیں کرنے۔ تے باقی یہ ہے کہ اس باغ اساں چیک کیتیاں جی، بالکل ہی تازہ سبزیاں آئیاں۔ ہن سبزیاں اساں اس طرح تے کھائی نہ سکنے جس طرح اساں پھل کھانے آں، کیونکہ ایک مرچ کھادی ہے گیا، تے او وی ہن چ مٹرنی ہے، میں نہ کوئی پانی شانی لبھے، تے پھر کوئی ماحول بنا۔ اس ویلے اساں جیڑھے حصے موجود ہاں جی، او ٹماٹراں نا حصہ ہے۔ اگر تساں اسی کی سبزیاں نا بادشاہ آخو، اے غلط نہ ہوسی۔ تے امبا ہی آخنے جی فروٹاں نا بادشاہ، تے اسا ہے سبزیاں نا بادشاہ، اے ہے کہ ہر ہانڈی چ پئی جانا۔ تے باقی اساں ٹماٹر تکو ہے جی، لال ہے، لال ہے۔ اے دو ٹماٹر جیڑھے نے، او لال ہے، لال ہے۔ تے باقی اسے نال ہی تساں نظر اچھنا ہوسی ہے جی کچا ٹماٹر، اے اجاں پکا نہیں ہے، اے ساوا ہے۔ تساں کچا ٹماٹر جیڑھا ہونا ہے نا، او ساوا ہونا، جسا پکی جانا تے او اس طرح لال لال ہوئی جانا۔ باغ نا وزٹ چیک کری رہے تو اس ویلے اساں جیڑھے حصے چ موجود ہاں باغ نے، او ہے جی کھیریاں نا حصہ۔ تسی تکو ہے، تساں اگر نظر مارو تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی کھیرے لگے۔ تے بازار تساں جانے ہو جے کھیرے ہونے، او کالے کھیرے ہونے، اگر تساں کھیرا تکو ہے تے اے ہے چٹا کھیرا۔ تے کھیرا جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے کہ ہر روٹی نال کھایا جانا سلاد نے طور پر، کیونکہ اے ہونا ہے ٹھڈا۔ تے تساں کی پتہ ہے سالناں جیڑھیاں پیاں ہوئیاں مرچاں، او کافی ہونیاں ہے کہ تساں نال کھیرے شیرے کھاؤ، تساں کی اتنیاں مرچاں شرچاں نہیں لگنیاں۔ تے باقی اے کھیرے نا تقریباً اے 12 مہینے ہی ہونے۔ اس ویلے اساں جیڑھے حصے موجود ہاں جی، او کدواں نا حصہ ہے۔ تے کدواں جیڑھی ہونی ہے بیسیکلی او بیل ہونی ہے، بوٹا نہیں ہونا۔ تے اس نال تساں تکو جی اے بیل ہے، تے اس نال لگا جی اے کدو۔ تے کدو تساں اگر تکو تے اس نے ایک سائیڈ لگا جی داغ، داغ جیڑھا لگا نا ظاہر نال اس نے ٹچ ہونا ہے، تے اس وجہ سے اس نے نال لگی گئی داغ۔ باقی اس نے بارے چ اے بانے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیڑھا ہے، اے اسی کھانا پسند کرنے سن، انہاں نی جیڑھی سبزی سی ہے نا، او پسندیدہ سبزیاں چوں ایک سبزی سی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اساں باغ نا وزٹ چیک کیتا، اس ویلے اساں جیڑھے موجود ہاں، او ٹھی پر موجود ہاں، جتھے مختلف سبزیاں کھوئیاں جانیاں اور انہیں رکھیا جانا اور انہیں کی بیچیا جانا۔ اتھے ہی اے موجود ہے جی ٹماٹر۔ ٹماٹر جیڑھا ہے نا، او اس ویلے تساں اگر تکو ہے تے کچا ہے، پکا نہیں، سوہا نہیں ہے۔ ظاہر ہے اسی اس وجہ سے کھویا گیا کہ جسا سوہا ہونا ہے ٹماٹر، او خراب ہوئی جانا۔ تے اسی اساں رکھنے آں جی۔ باقی ہے نال ہی تساں اگر چیک کرو تے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے بھنڈی۔ تے بھنڈی ہے بالکل ہی تازی ہے، تساں اس باغ ہی کھڑو تے بالکل تساں کی فریش فریش لگنی ہوسی ہے۔ اس نے نال اس طرح پر بوریاں شوریاں رکھیاں گئیاں، بتہ شتہ لایا گیا کہ ظاہر ہے گرمی نا موسم ہے، گرمی نے موسم وچ پتہ ہی ہر سبزی خراب ہوئی جانی ہے۔ تے باقی اے چیز تساں تکو جی کریلا، تے کریلا وی اتھے ہے، اے وی بالکل فریش ہے، تساں تکو ساوا کچوچ ہے، کوئی پیلا نہیں ہے۔ ظاہر ہے جسا پرانا ہوئی جانا، اے پیلا ہوئی جانا۔ تے باقی اس نے نال ہی اگر تساں اگے جلو تے اے چیز تساں اگر چیک کرو تے اسی آخنے توڑی، تے توڑی تساں تکو ہے جی، اے بنتی ہے، سپ بنتی ہے، پتہ نہیں چھچھلیا بنتی ہے، کیا بنتی ہے، کوئی سمجھ نہیں آئی رہی ہے۔ باقی اساں اگر تکو تو توڑیاں جیڑھیاں کھوئیاں جانیاں، او بالکل لویاں لویاں کھوئیاں جانیاں، کوئی اس طرح بڑیاں نی کری تے نہیں کھویا جانا، زیادہ بڑیاں ہونیاں، اساں پتہ ہی ہے، پھر اے پکی جانیاں، اس کھانے کوئی ٹیسٹ نہیں رہنا۔ تے باقی آخری اساں کول ٹوکری رہ گئی جی، اسی کھولنے آں تے تکنے آں اندروں کہہ نکلنا ہے جی۔ آ تکو جی۔ پٹیا پہاڑ تے نکتا کھیرا۔ واہ جی واہ، میں تاں آخنا رولا پے گیا جی اس طرح۔ اے تساں تکو جی، اے کدھر جانا پیا؟ جی ماڑے دوستو، اج اساں ویڈیو چیک کیتی ہے جی سبزیاں نے باغ نی۔ اے جیڑھا باغ سی بالکل ہی دیسی باغ سی اور کیمیکل سوں پاک باغ سی۔ تے اس ویلے اساں جیڑھے موجود ہاں، اس باغ چ ہی موجود ہاں، بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنے وی ہوسن کہ بوٹے لگے ہوئے اے سبزیاں نے۔ تے باقی اس وی تساں اگر بیک سائیڈ پر تکو تساں کی پہاڑی نال ہی بالکل ہی تساں کی آبادی نظر آئی رہی ہوسی۔ او آبادی جیڑھی ہے، او ہے ڈڈیال سٹی۔ تے اے جیڑھا سہالیہ باغ ہے، اے بالکل ہی ڈڈیال نے سینٹر ہی موجود ہے۔ اتھوں اگر تساں تکو تساں ڈڈیال بالکل نظر آسی، اگر ڈڈیال نی پہاڑیاں لگے جاؤ تو تساں کی اتھوں بالکل ہی پورا علاقہ نظر آسی ہے جی، ڈڈیال نے جیڑھے اندر اچھنا علاقہ۔ باقی تساں کی اس دوران اجازت کہ تساں خدمت ہی اس طرح نئی نئی ویڈیو کے اندر حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔